Aaniish Wenabozho Miikan gaa-bi-zhi-temgak. Isaac Murdoch dibaajimowin dibaajima, James Male Shawana Anishinaabe aankenootaad. Bemaadzijig gii-miingaazwag waa-zhi-nizhichigeyaad, waa-zhi-nisod maanpii aki. Wiinwaa debwetaanaa giinwi bemaadzijig gii-bi-binjibaawag nangoonsnang. Miinwaa gii-niisbigomi maanpii. Miinwaa mii owe geget kidwin iw Nishnaabemong edming bi-niisbingoying. Nda-maaminendaan gii-bebungeba gii-binoojiiyaanh, gii-noondwaag gekaajig dibaajmowaad dibaajmowinan yo nangoonsag. Gichi-mewzha gii-yaawag niizh kwewag damnowaad dibik-giizhgong. Miinwaa gii-mnendaagzwag damnowaad jiishkiing. Miinwaa bezhig gii-mkaan maanda pkan. E-giinaak pkan. Miinwaa aabdeg gii-toon owe pkan wewiib da-miinjizing. Miinwaa gii-zegaachitsa wiin owe pkan. Miinwaa da-ndawemaan ndawendaan wii-yaang. Dash gii-maajii-giikaandwag owe nji pkan. Owe bezhig dawemaa gii-yaan pkan. Gii-pagnaan dash dawemaan goji zaagjeying dibik-giizhgong. Mii go gii-zaagjiwebnaad. Miinwaa gii-niisibiza akiing. Miinwaa gii-boonii gchi-zaagiganing. Apii gii-booniid zhe biishing, da-mishkiki mashkmad gii-naa zaagzisni wiin gaa-yaang shiweying. Miinwaa akina da-mishkiki. Dash mishkiki mishkimdang gii-bidemgad naabiiying zaagiganing. Dash gii-googii naabiiying zaagiganing wii-mkang da-mishkiki. Gaawiin bakasinan zaam gii-kishbakade. Gii-zegnaagod naabiiying odi. Miinwaa gii-baa-ndawaabi wii-mooshtoonan niwin. Dash gegoo ginawaabmigon odi goji. Gii-aawi gchi-gete-makwa. Owa makwa ginawaabmaan gii-dgojnid dibik-giizhgong. Gii-ginawaabmaan gii-booniid biishing. Miinwaa da-mishkiki bidegin akina goji naabiiying zaagiganing. Dash wa makwa gii-bigiza odi. Miinwaa gii-gwejmaan: Nahaaw, giin gidaa-bi-zhaa maanpii. Bi-gwaashkanin bikwnaang. Ga-maajiinin jiigbiig. Daa-aawan mii go aanwi. Wiin nikeyaa gakina da-mishkikiin tenoon maanpii. Gaawiin nii-zhaasii odi. Aabdeg nii-mkaanan kina da-mishkikiin. Aabdeg sa go, kida makwa. Niin gikendaan niibna niwin mishkikiin. Niin gikendaan akina jiibken miinwaa tigoons maanpii akiing. Ga-zhinoomoon akina gegoo. Eyaawag kat ginebigoog niiseying odi. Wiinwaa ga-moonaagoog. Dash gii-ni-bibigiza. Miinwaa gii-bmose makwa bkaanang. Miinwaa ow makwa gii-maajiinaan jiigbiig. Miinwaa gii-zhitmawaan wiigwaam. Miinwaa gii-zhitoon agamig. Miinwaa mii zhe gaa-dnizwaad. Miinwaa gii-bgidnaan ow makwa wii-kinoomaagod mshkikiin maanpii akiing. Miinwaa ow makwa gii-kinoomawaan akina jiibkeyin miinwaa mtigoonsan, akina e-maajiigingin. Wegonesh ezhi-aabjikaazgaadegin, ezhi-aabjikaazgaadegin mshkikiiwang wii-naandwejimagak. Miinwaa bboon, nso-bboon gii-maajtaa mooshkinebdood mshkiki-mshkimod miinwaa. Dash gegoo gii-zhiwebad. Ekpii maanda zhiwebad, gii-maajii-zaagaan niwin makwa. Dash wa makwa gii-wiindmawaan: Kaa, gaawiin ndandwendziin wii-niibwitoonaan. Gaawiin ndinendzii wii-da-nishisinoo. Dash wiin, wiin aawi e-mshkawzid kwe. Miinwaa gii-kendaan waa-yaang. Wii-ndwenmaan niwin gete-makwa. Gii-ni-aabji-ggwedwe. Wiin pkibjiged mshkiki: Niin gwii-niibwitoon. Owa makwa gii-kida: Aa, kaa. Miinwaa dash gii-pkibdoon waaskone: Gwii-niibwimi. Makwa gii-kida: Kaa. Miinwaa wiinwaa waankewag jiibkan. Niibwimi niin miinwaa giin. Makwa da-kida: Kaa. Maanda gii-ni-zhiwebad niibna bboon. Miinwaa apane gnawaabmaad niwin e-gchi-wenaagzid gete-makwa. Eta ode'winan tenoon dshkiinzhgong. Wiin eta gii-zaagaan. Dash ekpii wa makwa gii-boontaa. Miinwaa gii-kida: Nahaaw, ga-niibwitoon. Zaam giin eta waa-wii-niibwitooyin. Dash ndinendam ga-niibwimi. Miinwaa aabdek ga-yaanaa e-gnaajwang wiijgendiwin. Miinwaa gii-aawan. Wewiib baamaa apii dmasad gii-maajiijaamgad. Wii-yaawaan binoojiinsan. Miinwaa gda-noondaan gegoo maajiimgak dmasdang. Miinwaa gii-ndaadzi e-gnaajwid kwezens. Miinwaa ow kwezens gii-zhinkaaza Wayona. Apii gii-kooginaad weweni, gii-kooginaan wii-kendang akina ogimaa-naaknigewinan omaa akiing. Gii-kooginaan wii-kendang akina jiibkeyin miinwaa mtigoonsan. Gii-saan wii-baa-gtiged apii nso-bboongizid. Miinwaa gii-zhiitaa'aan wii-bi-kwewid. Miinwaa gii-wiindmawaan: Ngoding giizhgak ga-ni-maajaa miinwaa ga-nbo. Dash enokiiyin gegwa niibwitooke epngishmog noodin. Dash wegnesh gaa-zhichged? Gii-niibwitoon epngishmog noodin. Wiinwaa gaawiin gii-ndwendziinaa wii-niibwitood epngishmog noodin. Zaam epngishmog noodin da-bi-zhaa, biinjibiza. wiin da-maadziwining. Pashigen namagon minwaa dash da-ni-maajaa. Minwaa aapji gii-tesnoo. Epingishmok Noodin gaawiin gii-aawsii e-wenzhishid wiidgemaagan. Mii dash nen gaa-zaagaad. Minwaa kuchina wiin da-masad gii-maajii-mchaamgad. Minwaa gii-noondwaag nimkiig biinjiing da-masadaang. Wii-ayaan binoojiinsan. Dash apii wii-ndaadzid, da-gitziiman gii-yaa gashi. Minwaa gii-kida, nahaaw, nii-yaawaa binoojiins. Dash gii-mnjignaan nen mtigoon. Minwaa owe pii giizhgadoon gii-binoojiinsmowag naaniibwiwaad. Dash gii-mnjignamaakwii owe mitigoom. Minwaa dash geskana gii-zaagjibza binoojiins. Minwaa baabgowaadam Wenona gashiman gii-mnjignaan da-nooshenyan. Minwaa gii-ni-waamdaan aawid waabooz. Gaawiin gii-aawsii e-bemaadzid binoojiins. Minwaa wewiib gii-toon biskinaagan gijiing yaad. Dash gaawiin daa-gjibwesii. Dash Wenona gii-kida, nii-yaawaa minwaa yaabi bezhig binoojiins. Geskana geyaabi bezhig binoojiins gii-zaagjibza. Dash gii-aawi aabta bemaadzid, aabta waabooz. Minwaa gii-ni-maajiibtoo bemtigwaaki. Wiinwaa gaawiin gii-debnaasiiwaan. Nookmis gii-maanaadendam owe nji. Minwaa baabgowaadam geskana. Gii-kida, nii-yaawaa minwaa yaabi bezhig binoojiins. Mii go geget minwaa geyaabi binoojiins gii-bi-zaagjibzad. Dash gii-aawi bemaadzid binoojiins. Maaba binoojiins gii-ni-maajiibtoo. Wiinwaa gaawiin gii-mkawaasiiwaan. Ekpi gii-kida, nii-yaawaa yaabi bezhig binoojiins. Wiin da-yaan niiwin nen. Gii-nmadbi zhe minwaa gii-kida maaba da-wiisgines. Geskana pats. Gegoo gwetaanigwak gii-bngisin mtakmig. Gii-aawan, gii-gchi-mchaamgad makadewaabsin. Minwaa gii-nsaan yo gashi. Gii-nbo binoojiinsmid. Gii-nbo gii-binoojiinsmid owe nji makadewaabsin. Minwaa aabsin gii-maajii-dibjiise maanda nikeyaa. Gii-maajii-dibjiise bemtigwaaki winchikke. Yo eta binoojiins gaa-shkosed enji-gbeshing gii-aawid yo Nookmis gii-tood biskinaagan gijiing. Nookmis gii-gchi-nisaadendam daansan gii-nbonid. Gii-gchi-wiisginezi owe nji. Wiin gii-ngowaan daansan. Wiinwaa gii-gjitoonaa wii-naagdawenmaawaad nen binoojiins. Apii wiinwaa gii-mbinamwaad biskinaagan, gii-aawi makkii. Wiinwaa gii-toonaawaa biskinaagan neyaab zhe. Minwaa gii-mbinaanaawaa. Gii-aawan e-maajiiging.